Arui hiva hina Somdalwui church kakhavai shongfa nei. Tangkhulnaobing yangkhuilu, hi maitren sālāk kahaiya amei akhanei. Kala hi ishi mathālāk yangsei shongfa chi chi, amei chi chi rān kaji. Arui hi church katam, church. Arui hi church kadar semrei da pamda khalei nei. Apam hi yangkhui zakzaklu. Hi ara mung kahai nei, mathālāk kahai nei. Ashiwui update ni yangkava hi 5 crores tangai rei da hāngda lei ko. Leishiyang sotnaobing, ina ungpai vāpai da chitheimi khavai sālei. Nathumnala like, share, subscribe sāmilu. Leishiyang sotnaobing. Hi amei mang ei. Ashiwui lifestyle hi kathāda okthuilei, shim kathāda, shimsak kathāda okthuilei, shimsakna kathāda sā, mibingna kathāda okthuilei yanghaosei. Hi Somdal nei hi. Aramwui shongfa hi nei. Amei mangli sāda khalei nei. Ashatla maleimana. Yangkhuilu hi chi. Kapungli sāda khalei nei. Laga ashina hi shim akha shida semkahai hi. Thāda teomeithui thāda lakh akha maningla crore hi ya zangshonda khalei nei. Khiwuivang lei jiakhava ashat maleithuda hi. Hi ngahong mang ei. Kala ashiwui shimsak chi yangkhuilu chi. Atungvak chi chi. Maitren mang eina pamda khalei nei. Chili shimva 100 kathāva theilei, yangkava. Kha amei mangli okthuida khalei nei. Thivakla yanghaosei nei chi. Amei mang eina chi. Hi gari shokda khalei nei. Achon thang gari akha mashokrarthu jila. Apam hili. Amei sānai da. Ishi Sumo va pai soren shoklei. Kha Bolero kathāva shokrarni kakhani leo. Matheithura. Chi. Arui hi shakzāki chi. Miss Kaveti eina Sir Demsowui vang eina. Hi mibing hi rāser kahai nei, ani aja shakzāki nei, yangkhuilu. Hi mibing hi rāzang kahai nei. Kala ishi, ashiwui church la pāyangsanei. Arui hi ungpai vāpai da ina chitheimira ko. Leishiyang sotnaobing yanglu hi. Hi 5 crore zang kahai ko. Ashina hi 30 kathāda feet kathāda chiput sangi chi wo. Apam hi yang. Amei sānai da ashat maleimana. Hi kapung nei. Kapung hi thāda. Arui pokren kathā. Chieina JCB chi akha, JCB khani, chieina ashiwui JCB hi mati phangā zangmei dei. Ashi thāda hāngngaiya chi. Chieina ishi hi mathālāk yangsei chi. Thāda ground thāda semkhui kahai nei, arui hi church semrei da sākahai nei hi. Ramba. Laga hi putda khalei chi, ngalungkhui mang ei. Ngalungwui asā chi hikathā mang hi nei. Chi. Ngalung hikathā mang ei. Yangkhuilu. Chi. Hi 5 crore zang kahai nei. Somdalwui hi. Ashina church semrei da hi haikahai nei. Ishi yangsei, ramnaobing, rapainaobing, yangsei, Tangkhulnaobing. Nathumla like, share, subscribe sāminu. Hi Somdalwui shimsak nei. Ishi mathālāk eina yangsei. Laga nathumla comment hāngrāsanu. Somdalnaobing zangsāka. Ma iram nei chiva chi hāngrāsanu. Thālāk eina ina kapmilei. Ungpai vāpai da ina kapmirakda lei. Chi. Hi amei mang ei. Chivakli la shim dei da khalei chi. Yangkhui zakzaklu. Amei mangli sāda khalei la mo. Somdal da hi. Chi. Mi rāmandalei, mi rāmandalei, ishi yangsei, aramala. Mathākhamei chila yangrei, ishi. ठीक है भाई लोग, दोस्तों, आज सब लोग को बहुत बहुत स्वागत है मेरा YouTube चैनल तरफ से। हमारा भाई लोग, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, और सब लोग को बहुत बहुत शुक्रिया मेरा दिल से। और ये हमारा बस्ती है, देख सकता है। देखो हमारा घर कितना अच्छा है, देखो। जंगल का आसमान है भाई, देखना ये हमारा गांव है, ठीक है। ये बस्ती तो सोमदल है। हमारा भाई लोग आप लोग देख सकता है, देखो कितना अच्छा है हमारा घर। देखो, हिमाचल, और ये सामान भी ऐसे में, देखो, ये पहाड़ है। ये भी देखो, ये बस्ती तो बहुत अच्छा है, देखो, जंगल है, देख सकता है। और इधर में शेर भी हो सकता है, पता नहीं इधर में। ये जंगल है, देख सकता है कितना अच्छा है। ये हमारा गाँव है, ठीक है, आप लोग आनंद से देखना। ये हमारा बस्ती है, ये बस्ती तो सोमदल है, देख सकता है, आनंद से देखना आप लोग। सपोर्ट भी करना, शेयर भी करना, ठीक है, क्योंकि हमारा भाई लोग बहुत ईमानदार है, बहुत आज्ञाकारी भी है, स्वभाव भी बहुत अच्छा है, चाल चलन बहुत अच्छा है। इसलिए आज मेरा यूट्यूब चैनल तरफ से सब लोग को बहुत बहुत स्वागत है। हमारा इंडिया का लड़की लोग, लड़का लोग, सब लोग को बहुत बहुत स्वागत है, क्योंकि हमारा भाई लोग बहुत ईमानदार है और हमारा भाई लोग बहुत अच्छा है, इसलिए सब लोग को बहुत स्वागत है। आप लोग मुक्ति पाने के लिए ये देखना, लेके देखो कितना अच्छा है, देखो, आनंद से देखना है आप लोग, सपोर्ट भी करना है भाई लोग। देखो, ये हमारा गाँव है, ठीक है। यीशु है शांति, यीशु है मुक्ति, यीशु आनंद जीवनो। ये कौन सा भाषा है, आप लोग कमेंट में देना, ठीक है, कमेंट में देना बाद में, ठीक है। यीशु है शांति, यीशु है मुक्ति, यीशु आनंद जीवनो, ठीक है। ये कौन सा भाषा है, आप लोग बाद में कमेंट में देना, ठीक है। देखो, इसका रास्ता भी देख सकता है, देखो, ये कितना अच्छा है, आप लोग सपोर्ट करना, ठीक है। ये हमारा गाँव का, हमारा बस्ती का रास्ता है, देखो, रास्ता भी अलग है, ठीक है। इधर में देख सकता है, देखो, जे में देखो कितना अच्छा है, देखो, यह हमारा गाँव का रास्ता है, देख सकता है, आनंद से देखना, ठीक है। चल, Cho, thālāk eina support sālu, leishiyang sotnaobing, ishi mathākhamei la yangsanei.